Meerarpassuit inuusuttorpassuillu ukiukillutik aanngajaarniutinik misiliisartut imaattunik paasititsiniaavigineqassapput. Tamannali iluaqutaanngitsoq tuniniaanermi ilisimasalik oqarpoq. Naamatuarnerput. Sooruna. Eriaga. Paasititsiniaaneq iluaqutaanavianngitsutut nalilerneqartoq pillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq Steen Lynge pulaartorissavara, isiginnaarluarisi. Meeqqat inuusuttullu imigassamik, hashimik aamma naamaarnermik misilereersut amerlammata atuagassiaaqqat imaattut atorlugit paasititsiniaavigineqalerput. Nunatsinni atuartut peqqissusaanik misissuinerup 2010-meersup takutippaa atuartut 15-it 17-illu akornanni ukiullit 19 procentii hashimik misilereersut. 16-inik ukiullit 25 procentii naamaarnermik misilittagaqareersut. Kiisalu 13-inik ukiullit 30 procentii imigassamik aalakoornartumik misilereersut. Atuagassiaaqqat imaattut atorlugit aanngajaarniutit ulorianassusaanik paasititsiniaaniaraanni pinaveersaartitsineq iluaqutaanavianngilaq. Taama oqarpoq tuniniaanermi ilisimasalik. Meerartagut inuusuttuarartagullu aanngajaarniutinik atuilinnginnissaat anguniarlugu peqqissutsimut naalakkersuisoqarfiup Paarisap aamma pinerlutsaaliornermut siunnersuisoqatigiit atuagassiaaqqat imaattut agguaasassanngorlugit naqitertippaat. Atuagassiaaqqalli taamaattut imminni sunniisinnaassuseqanngitsut Nuummi niuernermik ilinniarfimmi tuniniaanermi ilinniartitsisup oqaatigaa. Umiddelbart hjælper pjecer ikke på unge mennesker. Atuagassiaaqqat inuusuttuaqqanut iluaqutaanngillat. Inuusuttuaqqat atuagassiaannarnik paasititsiniaavigineqaratik inuusuttuaqqanullu tulluarsakkanik paasititsiniaavigineqartariaqarput. Unge mennesker er meget optaget af et anderledes medie, altså billeder. Attaveqaatit pissanganartut inuusuttuaqqanit soqutigineqarnerusarput, soorlu assit, nipit, pissanganarsaarluakkat allat soqutigisarpaat. Oqaluttuat ilumoortut aamma soqutiginerusarpaat. Atuagassiaannarli immini uumassuseqanngilaq pissanganaateqaranilu. Taamaammat isummerfigiuminaalluni taannaannaq atorneqaruni. Steen Lynge, tamassa. Una uani ilanngutassiami tusakkat nakeriallanngilaq. Naamik, qujavugut aggersaasimasoq aamma taamatut oqallitsitsinermik, eqqartuinermik aallartitsigassi, pissutigalugu tamatigut eqqartuigaangatta ajornartorsiutigalugu qanoq qaammarsaaneq annertunerusoq pilersarpoq. Kisianni ukua uterfigissagutsigit. Taava nunatsinni paasititsiniaanermi taavalu aamma pinaveersaartitsinermi suliaqarneq imatut aaqqissugaavoq, qitiusuminngaanniit paasissutissat tunngavissagut pilersinneqartarput. Tassa imaappoq ukua iluaqutaanavianngitsut nalilerneqarneri nakeriallaatiginngilalluni. Naamik, imatut paasisariaqarparput, kommunini taava kommunikkaartuni sumiiffitsik pisariaqartitsinerat aallaavigalugu pinaveersaartitsineq suliaqarsinnaalertarput tunngavissanik pappiaqqanik pigaangamik. Taava ukua tunngavissat ilaatigut atuarfinnut atorneqarsinnaasunngorlugit sanaajupput, taamaasillutik atuarfiit kommuniminnut piumasaqarsinnaapput, pinaveersaartitsisumik aggertitsigitsi, taava massakkut una eqqartortussaagatsigu. Taava taassuma saniatigut aningaasaateqarfeqarpugut Inuunerittami ukiut marloriarluni pinaveersaartitsinermut suliaqarniaraanni innuttaasut. Tassa imaappoq akisussaaffimmik aaqqissuussaanngitsumik taamannak quppersagaaqqamik tunniussiusi, unalu tuniniaanermut ilisimasalik oqarpoq. Taamannak quppersagaaqqamik tunniussiinnarneq iluaqutaanavianngilaq, inuusuttut nipit allat taavalu media allat atorusuppaat, taakkua aqutsissiunavianngilatit taava aana. Naamik, imaakkami ulluinnarni meeqqat inuusuttullu, inuusuttuaqqat, soorlu 14-inik 13-inik ukiullit eqqartukkagut aatsaannguaq atuarfimmiittuartarput, atuarfimmiittussaapput. Taava atuarfiit aqqutigalugit taakkua paasititsiniarneqassapput imatut: ulorianassuseqarpoq, allamik qinigassaqarpusi, taanna ilinniutigineqassaaq. Tassa taakkua quppersakkat tunngaviusumik pinngortinneqarnerat tunngavia. Taava taakkua inuusuttuaqqat saaffigisassasi qanoq oqaaseqarnersut, atuagassianik atuarusussanersut paasinnialaariartigu. Akuttusuk atuartarpakka. Sooruna? Amerlanerpaartaatsigut soqutigivallaarneq ajorakkit. Naa. Illimmi? Naa. Naa. Sooruna atuarneq ajorpisi? Soqutigivallaannginnakkit. Naa, aamma atuarneq ajorpakka. Sooruna? Eriagaa. Aatsaat piffissaqarnermut. Aatsaat soqutigivallaannginnakkit tamakku. Takulaariarlugit sumut tunnganersoq soqutiginassappat takutallalaaginnariarlugit. Amerlanerpaartaatigut igiinnartarput. Uani inuusuttut saaffigisassat naapitagut paasisinnaasavut malillugit igiinnanngikkunikku atorfissaqartinngilaat. Allatut iliortariaqalinngilasi? Joo, tassa naluara maluginiarsimanerissi, kisianni pujortartarneq pillugu SMS, telefon, mobil atorlugit paasititsiniaanerit ingerlannikuuagut. Aamma imigassamik killiliisinnaanermik paasititsiniaatta Facebook aamma atorsimavarput. Naluara taanna malugisimanerissi. Kisianni oqaatigisariaqarpara tunngaviatigut innuttaasugut tamatta aallaavigisariaqarparput soqutiginninnerulernissaq imminut qanoq akisussaaffimmi tigusisinnaanermi. Tassa imaappoq paasissutissanik aallersinnaanissaq taanna kaammattortariaqarparput oqarluta inuusuttortatsinnut akisussaaffigaat inuunerni peqqissumik inuuniarnissat, uagut aamma angajoqqaatut taanna akisussaaffik naammassisariaqarparput ilumut akisussaaffik kivillugu ilinniartitsillutalu. Kisianni ukununnga eqqartukkatsinni quppersakkanut uteqqissagutta tuniniaanermut ilisimasalik oqarpoq iluaqutaanngillat, inuusuttuaqqat igiinnartarpaat. Taava ukua iluaqutaasimanngillat. Allatut iliuuseqalersaanngilasi taava suli? Tassa taamatut suliaqartuaannarpugut soorlu aatsaannguaq oqaatigisara Facebook atorlugu paasititsiniaanikuuvugut. Aamma SMS atorlugu paasititsiniaaneq ingerlattarpagut. TV-kkut aamma qanoruna takusassiaaqqanik sanatitsinikkut. Kisianni qaqugumulluunniit pinngitsoorsinnaanavianngilarput naqitanik qanoruna paasissutissanik tunngaviusunik tunngaveqartuarnissaq pissutigalugu arlaat aallartisassagutsigu paasissutissat ataasiusut nassiussinnaasariaqarpagut taakku aallaavigalugit oqallinneq aallartillugu. Tassa imaappoq 15-inik 17-inik ukiullit 19 procenti hashimik misiliisarsimapput. Taannalu aamma taassumunnga tunngasorpiamik allatigut takunikuunngilanga pinaveersaartitsinermut tunngasumik. Uku tassa atorsinnaanngitsutut oqarnerartut allanngortinnianngivippisigit? Imminut aperisariaqarputit massakkut eqqartorpagut taakkua atorsinnaanngitsutut taasatit. Tassa taakkuninngaanniit paasissutissanik massakkut eqqartuivugut, soorlu 14-inik ukiullit 24 procenti imigassamik misileereersimasut, 22 procentimik ikiaroornartumik misiliisimasut, 18 procentimik naamaarniarnermik misiliisimasut. Tassa paasissutissat tassanngaanniit massakkut eqqartorpagut. Qujanartumik. Jap. Sten Lundgren takkussinnaavit. Illillu. Manniit uku kissallugit bakteriaajakkat suliffeqarfimmiit Hedegaard Foodimingaanneersut salmonellamik nassaarfigineqarput. Pisiffik, Pilersuisoq Brugsenilu nalunaarput manninnik Hedegaard Foodimingaanneersunik tuniniagaqaratik. Taamaallaalli manninnik ukuninnga Danægimeersunik tuniniagaqarlutik. Umiarsuarmili pajuttaammi Tunumukartumi manniit Hedegaard Foodimeersut ilaasut Pilersuisumiit nalunaarutigineqarpoq. Tikinniariarpatali inunnut tigusassaajunnaarlugit ingerlaannaq iginneqassasut nalunaarutigineqarpoq. Aappaagumut aningaasaqarnermut inatsimmi siunnersuutigineqartoq aalisakkanik tamanik akitsuusersuineq eqqunneqassappat sinerissap qanittuani aalisartut sukkasuumik akiliisinnaajunnaarnissartik aarleqqutigaat. Aalisagaq sorluunniit nunatta imartaanit qaqinneqartoq akitsuuserneqarataannaavoq. Aalisakkat nunatsinni nalituunngortinnagit imaluunniit nunatsinni tunisassiarineqanngitsut avammut annissorneqartartut nunatsinnullu iluaqutaanngitsut nunatsinni iluaqutaalersikkumallugit akitsuusiisoqartalernissaa tassani pineqarpoq. Nunatsinni iluaqutaalersikkumallugit akitsuusiisoqartalernissaa tassani pineqarpoq. Tamannalu aalisartunit arlalitsigut aarlerisaatsitsivoq. Taamatut isikkoqartillugu akileraarusersuisoqalissappat taattumik nalitulaartumik angallateqarluni ileqqaarniarneq ullumi taama ajornartigisoq ileqqaarniarneq suli ajornakusoornerulertussaavoq. Aalisartut ileqqaarniarnerat eqqorneqaannarani akiliisinnaassuseqarnerli aamma eqqorneqassaaq. Aningaasaqarnermut inatsisissaq taamatut isikkoqarluni atuutissappat ukiut tulliit sinerissap qanittuani aalisartut 6 meterimiit anginerusunik aalisariutaatillit tulleriiaattumik immaqaluunniit sukkasuumik akiliisinnaajunnaarnermik kinguneqarsinnaanera takorlooruminarpoq. Aalisakkat akii maanna atuuttut aallaavigalugit aalisariutinik piginnittut tunisinermi akiligassaqalertarneri takornartaanngilaq. Pisarineqartartut affaat inuttanut tunniunneqartarput. Taakkualu isertitaasartut affai ingerlatsinermut, bankimi atukkanut, aallaqqinnissanut, taquassanut, assigiinngitsunut, piniutinut, tamanut aningaasartuutigineqartarlutik. Ilaatigut piginnittut minusimut, tunisinermi ataatsimi minusimut uteqqittarlutik. Taamaakkamilu aningaasanik aallerfigineqaqqissinnaanngilaq inniorumilluunniit. Sinerissap qanittuani qaleralinniat saarullinniallu kisimik eqqorneqarnissaat aarleqqutigineqanngilaq. Aamma nipisasuaat eqqaamassavarput, siornaakkunni naleqqiullugu nipisasuaat aamma appariangaatsiarnikuupput. Tassalu taamatut appariarnikuunerisa qaavisigut maannakkut aalisarnermi aamma ineriartortitseqqinnissami uani oqaluleruttorfitsinni aningaasat atorfissaqartut tamaasa atorfissaqartileruttornerini Naalakkersuisut taama ittumik aningaasaqarnermut inatsisissami saqqummiinerat assorujussuaq pakatsinarpoq. Sakkortuumik pisoqartillugu soorlu toqummik kingunilimmik ajunaartoqartillugu pisut Facebookikkut siammarterneqapallattarnerat arfininngormat Qaqortumi ilinniartup 24-nik ukioqartup Tasersuarmi ipilluni ajunaartup angajoqqaavisa aamma akueriuminaatsippaat. Assut suli attarteqqavugut. Angajoqqaajusut Uummannap eqqaani Ikerasammiit toqusup timaanik aallerlutik Qaqortumiipput. Taamaattumik uagutsinnut assut ilungersunarnikuuvoq. Arfininngormat ajorluinnartumik pisoqarmat tupassimaqaat. Kalerrinneqarpunga politiininngaanniit. Uinnga kalerrinneqarpoq. Kisianni uanga Ilulissaniillunga kalerrinneqarpunga, Ikerasamminnga ajoqitta sianerfigivaanga. Sosoqartoq. Kisianni uanga upperisinnaananga. Tamatuma nalaani ajunaartup qatanngutai pingasut Facebookersimanngillat. Qujanaavittumik piffissap taassuma nalerpiaani meeqqavut Facebookersimanngillat, takusaqaratillu qujanaavittumik, uanga assut taanna qujassutigaara. Ajunaarnerullu Facebookikkut siammarterneqapallannera akuerisinnaanngilaat. Tusaqattaaleratsigu Facebook siulliulluni angalatitsilersimasoq atsialu ilanngunneqarsimalluni. Uagutsinnut oqimaappoq taanna tusagaq. Oqimaareertoq saniatigut Facebookikkut siulliulluta paasisimasuugutsigu immaqa paatsiveerusimaarsimassagaluarpunga. Taamaammat Facebookertartorpassuarnut siunnersuutissaqarpoq. Facebookilinnut kajumissaarusuppunga. Ilaqutaasut eqqarsaatigilaartaqqullugit. Soorlu pisoqarnerup nalaani immaqa Facebooki tunuartilaarlugu. Tusassaqqaarpaat inuit allat. Immaqa Facebookikkuunngitsoq. Ilaqutaasut kalerreqqaartinnagit taamani Facebook siulliusarnera uanga akuerisinnaananga. Arfininngormat Tasersuarmi ipilluni ajunaartup 24-nik ukiullip Johansinnguaq Terkelseniugaluup timaa Qaqortumiit Ikerasannukaanneqartussaavoq. Allarluinnarmullu una angut tamatta annerusumik minnerusumilluunniit ilisimakannereerparput. Kingullermik KNR-ip aallakaatittagaani tamassami ilisarititsisutut takuarput. Maannalu nutaarluinnarmik aliikkusersuinertaqarlunilu quiasaarinertalimmik maanna Kanaanikkut aallakaatitassiortussanngorpoq. Sopornera kiluunartat. Takusinnaasatsitut aallakaatitassiap Hans Jukku peqatigalugu Piggappaat aallakaatitsivissaa piareersarneqaleruttorpoq. Piggappaat inersimasunut saaffiginnittuuvoq, taamaammallu unnukkut qulinut aallakaatinneqartassaaq. Sapaatip akunneri tamaasa assigiinngitsunik pulaartoqartassaaq, taakku inuiaqatigiinni tunngasunik ilisimasaqartassapput, sammisamik oqitsumik eqqartueqatigineqartassallutik. Aallakaatitassiaq namminerisaminik nipilersortoqartassaaq akunniliisartussanik. Aallakaatitsisalertussaq qilanaartoq ullumi naapipparput. Inuiaqatigiinni pissutsit isorsualiarinagit, oqimaatsuliarinagit saqqummiunneqartarnissaat. Quianartumik, illarnartumik, aamma pulaartut immaqa uissuuminartumik pinnguarilaartarlugit, pinnguaqatigisinnaallugit arlaatigut. Taava nipilersortoqarluta ilaatigut pulaartoqartassalluta erinarsortartumik immaqa. Tamakku imarisussaavagut. Sooq qanoq pinnguarilaartoq? Taanna itinerusumik oqaaseqarfigerusunngilara, sulia ingerlammat. Qujanaq. Naak uaniittussaagut. Piggappaat septembarip ulluisa pingajuani unnukkut nalunaaqutaq qulinut siullermik aallakaatinneqassaaq. Pingasunngornerlu tamaasa aallakaatinneqartassalluni, qilanaarnaq. Taavalu assit naggasiutissagut Nuuttoqqami ippassaq unnukkut assilisaapput. Sapaatip akunnerata tulliani nunatta isiginnaartitsisarfia suleqatigisani nunanit arfineq-marlunneersut peqatigalugit alutornarluinnartumik isiginnaartitsissapput. Takutinneqartussallu ilaat ippassaq unnukkut misilinneqarput. Uagut aamma sapaatip akunnerata tulliani takkuteqqissaagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.